Tak ada suara burung berkicau, tak ada ayam jantan berkokok. Seakan alam pun memahami bahwa hari itu ada banyak anak kampung menjadi yatim karena ayah mereka gugur bersama Pangeran Singo. Mereka pun hendak meminta pertanggungjawaban Mas Alit selaku pemimpin di tanah Banyuwangi. Bapak ning endi, Mak? Kok sing ana mulih? Iku kanca-kancane apak perang wis padha teka, Mak. Apak ning endi, Mak? Kok sing ana mulih ngene? Lilira kantun. Sak kantune lilira yuga. Sapanen dhayoh rika. Mbok Suprapa milu tama. Bangkitlah, wahai generasi Banyuwangi, dan bangkitkan pula anak cucumu nanti. Perangilah VOC beserta antek-anteknya. Mereka ibarat tamu. Dengan semangat juangmu, kesejahteraan dan kemuliaan pasti datang. Marine kelendi maning, Beng. Ira aja susah-susah. Bapak ira berjuang ngusir Londo. Ira kudu gedhe ati ya, Beng. Wis aja diterusaken nangis. Mbok. Lare-lare iki senengna krana mari ditinggal bapake. Iya, Kang. Warahana joget gandrung, myane rada oleh seneng lare iki ya, Mbok. Iya wis, Kang. Beng, aja susah-susah sira. Ana mak ira, ana Mak Sunasih, ana Mak Darti. Aja kathik susah ya. Nggih, Mak. Iya wis. Ayo ira sun ajari joget gandrung. Gelem? Nggih, Mak. Tirokena Mak joget iki ya. Nggih, Mak. Acake rika rada mengarep kono, Mbok. Sira rada mengarep maning, Jak. Ayo, Kang Panjak. Tulihana, Beng, myane bisa kaya Mak ya. Ye. Sedhengan mergoyo we. Ya wis tuwek, Kang, kok joget sing bisa pesat wis. Ngendi, Beng? Bisa ira, Beng? Saged, Mak. Ah, bisa kabeh. Tapi endane mung sakmene hang belajar gandrung iki ae, sing ana maning endane. Ya, iki mari iki ora dicoba maning, Kang. Dicacak. Iya. Leren dicacakaken. Wis bisa ta ora, Beng? Sampun, Mak. Ayo acake. Acake saiki kai. Tembakan dua kali. Ya. Tirokna make kai. Hei, edheng-edheng kai waton kelakon. Ah, enak. Ayo, Beng. Enak-enakna, Beng. Iya. Awas. Wis, ya, Kang, bisa. Enak, Kang. Endane sing ana maning hang kepengin belajar gandrung, weh. Acake takokena. Tunggu-tunggu. Sing ana hang kepengin belajar gandrung, kadhung ana mrene ya, weh. Eh, Kang. Piye, kari akeh ya. Iki kepengin belajar gandrung kabeh? Nggih, Mak. Temenan? Nggih. Kadhung ira kepengin belajar gandrung, acake tek jejera. Jejer hang apik tek, kabeh. Tuh, sekarang. Dikongkon jejer ya nurut. Iya wah, perawan Banyuwangi iki nurut-nurut. Solo, acake nang takoni, iki Banyuwangi kabeh ta? Mbak, asalnya dari mana, Mbak? Kula arek Surabaya. Arek Surabaya iki. Arek Surabaya belajar gandrung Banyuwangi, Mbok. Tau riko, sampe merono-merono wis, Kang, gandrung ikai. Iki Surabaya, Jawa Timur. Iki ndi, lho? Anak mana, Mbak? Kula saking Trenggalek. Rada alus, Trenggalek. Trenggalek. Acake nyang ikai. Koyoke rada adoh soale ikai. Anak mana? Pemalang. Ah, Pemalang. Nyong-nyong, kok? Nggih. Oh, nyong. Golongane nyong. Wong jabane Banyuwangi kepengin belajar gandrung. Mulane Banyuwangi gandrung ya kudu dilestarikan. Ya iya, Kang. Aja malah dirusak. Wong luar Banyuwangi kepengin belajar gandrung, kok kene gandrung arep diorat-arit. Ya wis, Mbok. Sadurunge riko nerusaken ngajari, isun nak pesen nambi lare-lare. Ya, iya, Kang, iya, Kang. Kalian kalau ingin meneruskan langkah ibu-ibu kalian, silakan belajar gandrung yang serius. Lestarikanlah seni budaya Banyuwangi. Waktunya belajar, silakan bersekolah. Waktunya berkesenian, silakan berkesenian. Waktunya beribadah, ikhlaslah dalam beribadah. Karena dengan ilmu pengetahuan, hidup itu menjadi mudah. Dengan seni, hidup itu menjadi lebih indah. Dan dengan agama, hidup itu menjadi lebih terarah. Semua harus berjalan seiring dan bersama. Di situ akan tercipta keselarasan hidup dan kedamaian yang sebenar-benarnya. Masuk, Pak Eko. Mbok. Iya, Kang. Kaya wis cukup isun pesen nyang lare-lare. Iya, wis. Saiki ayo acake dideleng kelendi ulihe belajar gandrung ikai. Iya wis, Kang, maning isun teka hang tuwek-tuwek iki sikile wis lempoh. Ah, hang tuwek-tuwek wis mergoyo. Iya, kapan gedigu isun arepe ndeleng anak-anak isun ning mburi kono, Kang. Deleng. Ayo wis dideleng bareng. Iya, Jon, iya, iya, acake iya, hang iya. Diwarahaken mau ira cacakna ning panggonan iki yo, Tik. Ya, awas sampur. ini sebagian besar masih saudara-saudaranya sendiri. Mas Alit berpijak pada papan dilema. Jika diberantas, harus berhadapan dengan rakyat dan saudaranya sendiri. Dan jika dibiarkan, para antek-antek VOC membuat laporan hasutan pada tuannya. Kekhawatiran itu benar-benar terjadi. Pejabat VOC yang menguasai pantai utara Jawa yang berkedudukan di Semarang memanggil Mas Alit untuk menghadap. Menitipkan Banyuwangi pada kalian. Lihatlah, hamparan sawah dengan padi menguning. Esok saatnya kalian panen. Tengoklah gelombang damai segara, jutaan ikan tanpa engkau tabur bibit dan makanannya, sudah siap kalian tangkap. Terik mentari menjadi saksi mengucurnya keringat kalian yang jatuh ke bumi. Genggam erat wasiat Paman Teji untuk lepaskan belenggu yang mengikat Banyuwangi. Saudaraku, kutitipkan Banyuwangi pada kalian. Mengapa Mas Alit harus berlayar dengan perahu berbendera VOC? Siapakah kawanan perompak yang menghadang rombongan pelayaran Mas Alit di Laut Jawa utara Gresik? Adalah peristiwa yang patut menjadi pelajaran bagi kita generasi muda. نحن جيران بذا الحرم، حرم الإحسان والحسن. نحن من قوم به سكن، وبه من خوفه آمنون. سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. Dan selanjutnya kami mengundang Menteri Pariwisata Republik Indonesia, Wakil Gubernur Jawa Timur, Bupati Banyuwangi dan Wakil Bupati Banyuwangi untuk berkenan berfoto bersama dengan para talent Gandrung Sewu 2018. Mohon berkenan Ibu untuk turut mendampingi. Ibu Poni Irawati, Ibu Fatma Saifullah Yusuf, Ibu Dani Azwar Anas, Ibu Minuk Yusuf Widiatmoko, dan kami juga turut mengundang Ibu Rosmaya Hadi, anggota Dewan Gubernur Bank Indonesia, Direktur Utama Bank Jatim, Profesor Rhenald Kasali, PhD, berkenan juga turut berfoto bersama dengan para talents yang jumlahnya total 1.301 untuk mendukung Festival Gandrung Sewu 2018. Ya, sekali lagi ini untuk tamu Bapak Ibu dan keluarga yang akan berfoto bersama dengan seluruh talent Gandrung Sewu 2018. Dan momen ini akan menjadi... Kami juga mengundang segenap jajaran Forum Pimpinan Daerah Kabupaten Banyuwangi, Ketua dan juga Wakil Ketua DPRD Kabupaten Banyuwangi berkenan untuk bergabung juga bersama dengan 1.301 talents pendukung Festival Gandrung Sewu 2018. Dan Festival Gandrung Sewu 2018 hari ini sudah ada di trending topik nomor 1 di Indonesia. Dan dengan demikian, ini berarti selesailah sudah seluruh rangkaian acara dari Festival Gandrung Sewu 2018, episode Layar Kumendung. Dan kami mengucapkan terima kasih atas segala dukungan yang telah diberikan demi suksesnya pelaksanaan acara ini. Dan kami memohon maaf apabila ada kata-kata, sikap maupun suguhan kami yang kurang berkenan di hati. Dan terima kasih tentunya kami ucapkan kembali untuk Kementerian Pariwisata Republik Indonesia. Waktu yang sudah dikorbankan hari ini telah berbuah manis.